አመ 30ሁ። ትንቢተ ኢሳይያስ ምዕራፍ 7 ከቁጥር 10 እስከ 25 ያለውን ይሆናል። ትንቢት በእንተ ልደተ ክርስቶስ። ወዳግመ ነበቦ እግዚአብሔር ለኢሳይያስ ወይቤሎ ሑር በሎ ለአካዝ ሰአል ለከ ትእምርተ እምኀበ እግዚአብሔር አምላክከ እመ አኮ ውስተ ቀላይ ወእመ አኮ ውስተ አርያም። ወይቤ አካዝ ኢይስእል ወኢያሜክሮ ለእግዚአብሔር አምላኪየ። ወይቤ ስምዑ ቤተ ዳዊት ቀሊልኑ በኀቤክሙ አስተጻብሶተ ሰብእ ወለእግዚአብሔርኒ ታስተጻብስዎ ወአኮ ለሰብእ። ናሁኬ በእንተ ዝንቱ ይሁበክሙ እግዚአብሔር ትእምርተ። ናሁ ድንግል ትፀንስ ወትወልድ ወልደ ወትሰምዮ ስሞ አማኑኤል። መዓረ ወቅብዐ ብዑል አእሚሮ ሕፃን ያፈቅር ሠናየ ወይሜንን እኩየ ወየኀርያ ለሠናይት ወትተርፍ ምድር እንተ ትፈርሆሙ ለክልኤቱ ነገሥት። ወያመጽእ እግዚአብሔር ላዕሌከ ወላዕለ ሕዝብከ መዋዕለ ወላዕለ ቤተ አቡከ መዋዕለ እለ ዓዲ ኢበጽሐ እምአመ አእተቶ ኤፍሬም ለንጉሠ ፋርስ እምይሁዳ። ወውእተ አሚረ ይስሕቦሙ እግዚአብሔር ለጸናጺት እለ ይኴንኑ መንፈቀ ፈለገ ግብጽ ወለንህብኒ ዘሀሎ ደወለ ብሔረ ፋርስ። ወይመጽኡ ወየኀድሩ ውስተ ቈላት ወበሐውርት ወውስተ ግበበ ምድር ወውስተ ንቅዓታተ ኰኵሕ ወውስተ ኵሉ ዕፀው። ወይእተ አሚረ ይላጽዮ እግዚአብሔር በመላጺ ስክርት እንተ ማዕዶተ ፈለግ ለንጉሠ ፋርስ ርእሶሂ ወጸጕሮሂ ወይገምዖ ጽሕሞሂ። ወይእተ አሚረ ያመገዝእ ሰብእ እጐልተ እምውስተ አልህምቱ ወዘአሐቲ ሐሊበ በግዕት ያጸግብ ለክልኤ ሰብእ። ወይበዝኅ እንከ ሐሊብ ወይሴሰዩ መዓረ ወቅብዐ እለ ተርፉ ውስተ ምድር። ወይሠምር ወይንሂ ይእተ አሚረ ውስተ ኵሉ በሐውርት ወይከውን ሤጡ ለ1000 ዳሰ ወይን 1000 ሰቅለ ብሩር። ወእምዝ ካዕበ ትማስን ኵላ ምድር ወትመልእ ሦከ ወምጉህያ። ወይመጽእ እንከ ፍርሃት ወይበውእዋ ምስለ ሐጽ ወቀስት እስመ ማሰነት ወመልአት ሦከ ወምጉህያ። ወይመጽእ እንከ ፍርሃት ውስተ ኵሉ ደብር ወዘይትሐረስ ወይከውን ምርዓየ አባግዕ ወይከይድዎ ላህም ወያማስንዎ ሦከ ወምጉህያ። ወስብሐት ለእግዚአብሔር። አመ 30ሁ።